A boro mɛsɛng pyak, e me Yakubu Dung Gyang, ka siri hwa kana di hi mɛsɛng wɛt ku mi ye wɔ Wurom a si Wurom TV, ku ho di mana mot hi mɛsɛng dora rada himba, yaga hemo i he hi kunus i ji mana dora sira i ji pyere ya ten i ji shei hemo, shei hi begu be ba, na bekuru be ba, na betungun. Ko siri de mo de ma kana ha ma ye, ka se hwe simi na mwa Berom bi ten pyɛ jining o, yaga hon ju mo Wurom hwu tɔk si mwa de hwu ge bwel Berom wɛt. Ka siri wu nang vɔ mwa hot, ko da rang la ter pyɛ jining, ko mi kɛ basa wot yi ya Berom. Mi kɛ basa wot yi ya Berom. Ya mo yi fwey na nyama hei. Ya fwey na nyama hei. Ko ten bi tong na ka Berom, nen wok ya ye mo. Nyama ya hwo pyɛ vire yere mo. Ko e jeng yɛt pyɛ mo, nyama mo ya hashe ye e ji begban pyak. Gbong o hwak de wa se de yɛn a tik ɛ pyɛ ye mo e ji gban wan mo. Ko yɛn a sila gban o na pyɛ pyak. Ko yɛn a hwo ra ba du na bemɛn, ko yɛn a ye ke a jam na mwa hot wot kyè vɔgɔ kɔn hak yik yik, nɔr wɔ kya pyɛ de wot re e ndem ne mo, ko jeng de wot a toyo. Ko rang la ti ba re pyɛ ye mo de si ji begban ve mo de ra ka tula ye. Ko jeng de ba hwo ra ba du ve mo, ko nyam mo shak ye ke wot e kyè kyè vɔgɔ rwa batin. Ko nyam mo shak ye wot e kyè kyè vɔgɔ rwa hei. Ko shak ye wot e kyè kyè vɔgɔ rwa bato. Ko fwey a ye e kyè vɔk e bama jey a ye. Ras jeng de ba yɛnɛ mana mo, ko fwey a vɔk a nara vɔ e gwi a ye, ma kyè, ko a hwo tele, bama de a ga ye rik ko a kya kɔn ko lɛrɛ hɛ. Sidi nyama ya kyè mwa, ko bigbing na bigukum, na bimurum, na cwey, na cungun, mwa bwang nyama mo ya kyè vɔgɔ e de re pyɛ ye mo ngano siri de mo de ba ka yung ɛ wok o bi kyè kyè mo. Ko jeng de fwey a di ba ka kyè mwa hɛn, ko a toyo ba ta, ko fwey na ni sisɛng jeng de a toyo ba ta, ko hwo re pyɛ ye mo de ba tik ya ji begban. Ko a ra mwa begban o na re pyɛ, ko a re ye mwa halal. Ko jeng de a re pyɛ mo a yɛnɛ, ko a tɔngɔs beving murum, a tulsa vɛ bagat na begban o, ko a tɛ vɛ e kɔn han mɔrɔng. Ko a ti jut bekpatak murum a wɔ tik vɛ bagat na gbong gban rwey o wan mo. Jeng de nyama mo ya toyo mwa hɛn, ko ya di vira fwey, ko ya ye wot yisi fwey yaga nɔr bin gas pyɛ ye mo nɔr re ya rɔng, ko ya hwo ye e wa de e yila wot fwey arɛt. Ko hwak e ji mɛn a ye ke, ka bi yang gukum a yila wot fwey. Ko yɛn a ye ka siri gukum a yila fwey e jam wɛt, yaga yisi gukum hi tɛ na jey yi tala hɛn, ko mi tɔk yila hɛ wɛt. Ko bi hak e ji mɛn ba ye ka gukum a yila fwey, ko gukum ba a ye ke, ka yɛ lumla da yila fwey da gbong fɔ, ko fɔ mɛ gu kyè takla, ko vire hɛn da nshi bagat yaga da bi nanga da sɔ, ko ba ye cwey, ko cwey yɛ ye ke vire mi da fwey fɔ gwe ne mi tɔk yi hi fwey. Yaga no ba ye murum kyɔ yi hɛ wot fwey. Ko murum a hwo kyè ko wɔ tulu da tɛt ku. Ko ye, a fwey o, ko yuyu. Ko murum a to yila o, a fwey. Ko fwey a pɛl si pwɛmɛl hwiri tit tit. Ko murum a ti yila o, a fwey. Ko fwey a ti pɛl pwɛmɛl hwiri tit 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 tit. Ko murum a ti yila o, a fwey. Ko ki fwey ki pom na si tele da ki pong ha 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 ha. Ko nyamo ya hwo rang sale a fwey. Ko pong a no yaga larɛt. Ko fwey a yang ɛn yi na tɔk bama jey a si yi gik wɛrɛt, wok o ma yi yi kwɛngɛl yik yik. Ko pyɛ nyama mo ya hwo ye, jeng yaga vey nɔr a di begban pyɛ ye mo nɔr gas, ko jeng de ba wo gban o wo mo hwiri, ba wo gban o wo mo hwiri, ba pom o wo mo hwiri. Ko fwey a wo gban o ha ke ke, e wà de re wot pyɛ hwiri de tik wot beving murum bagat na gban o arɛt, na bekpatak murum arɛt? Ko jeng de nyama ya wɔ di keyang murum, e bepaksak mɔ vemo rɛt. Ko murum a yɛ e bepaktak hom wɛt. Ko jeng de ba di ano ko fɛ ye, ka we mwat ye vey da mara bepaktak vemo, na be di kɛ be jama ye rɛt, yaga kɔn a hane be kaba mwat vɛ. Ko wo mɔ pom kwa tɛ bol mɛ, ko bolo gu tus. Ko wo mɔ pom kwa tɛ bol mɛ, ko bolo gu yɔrɔk. Ko wo mɔ pom kwa tɛ bol mɛ, ko bolo gu rara hɛn. Ko jeng de murum a pom a gila ka bol mɛ a, ko be jam tɛk na bepaksak o. E kɛ de nyama hayo ya duyo e ra murum, ke ye ke e yɛ wɛ de a ba re yɛn pyɛ, ko be hwo dak murum, ko pɛ mɔrɔ kalas. Tala ma hane a Berom. Ma feng pyak. Yin a di yi ya yemo, ya dunga wɔgɔ kasiri wot a vɔk ni sisɛng wɛt, ko ni tɔn na rangal da weyre wot. Ko yaga no gyam nam ke yaga bari hom a hɛ, ngana gyam dan ke ma si ye Dagwe tɛ vwel Berom ni rat. Dagwe tɛ vwel Plateau ni rat. Dagwe a tɛ yɛ Gbong Gwɔm Jos, yɛ mwat gufwa sangal mwa begwɔm da ba si ji vwel Plateau, Da Jacob Gyang Buba a ni ken ros. Dagwe tɛ ho ni rat sirere mo de hu bereng mwa vwel Berom. Ko be da gwɔm rwei, be majɛ rwei, be vwel Berom, Dagwe tɛ ni rat. Ko Dagwe tɛ de ni ra pyere ya jam tek. Ko be gwɔm be vwel Berom na be da majɛ, Dagwe tɛ na ni rat. Be mat be ta sangal e vwel Berom, Dagwe tɛ na ni rat. Be zarap Dagwe na be sam Dagwe, Dagwe tɛ na ni rat. Be bɔt be mat na be mat nuyel, be bɔt be mat ke, Dagwe tɛ na ni rat. Be mat nuyel tula be ha, na be ha mwa be deng tuk mot wura feng pyak, Dagwe a tɛ na ni rat mwa. Ko mi kɛ yi si, yɛ mwat de yong a wot tɔ, lɔ kundung ha Wurom a si Wurom na dung sang bizin a he mwa. A hwi gavo, gavo a si gwa. Yɛ ba nɔrɔ kilɛlɛ kɛ mo, nɔrɔ sɛ, nɔrɔ jakta tyɔng, nɔrɔ vɔ mɛ gong wɛt. Aye. Ano. Yes, yeah. Yes. Ma se ba ba ne, ma be yi ye mo, na ho hala. Ya. Biak men, biak men ba si bereng ba si te. Soko na ho jakta. Ma kimi, mi soko da mi jakta wet. Ba ka tingin da gwang jakta mo den den yelle he. Ku ma feng pyak. Ku jam dam ke mi simi dam ye, ma feng a ye mwat de dung, mwat de ha se zina he mo da he ke da ka den se den bereng hot. Ye Da Gabriel Yakubu, ma si te ma feng pyak. Ku yɛ mwat de tɛ̀ na fwɔ gwo kyè rɛng-rɛng, yɛ gavo Yakubu ma si tɛ̀ ma feng pyak. Ku yɛ mwat de nɔt mi Kinshiso, yin a di Kinshiso ma kɛ mo nga mo baka demi, ma yaga berem ba wul berem zɔng siri de mo de ba ye berem berat ba dal shes. Ku ma kɛ ma kama tɛn shi ne mo nu tyɔng wet kwɛ de mo de ma ka tɛn ya ma feng pyak. Ku yɛ den tuk ngora hila Yakubu Dung Gyang. Ke ka hwà si wɛt, ko mi mi sè gwa hwiɛ, ma feng pyak. Dagwe sɛlɛ hot, Dagwe tɛ Berom ni rat. Sè wura ti ba man, e ji she him vey, na be dumu be hak. Dagwe nɔng hot weng mwa.